الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وله الأسماء الحسنى وصفاته العلى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خليله المصطفى وصفيه المجتبى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر المسلمين، جماعة جمعة، رحمني ورحمكم الله. Sukkuruki kammayatompa naki mammuji mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalanri massing nasareta inja anne, ala siapa jaina kabajikan-kabajikan, termasuk salah se'rena nakilenjaki anne, nasarenjaki kemampuang untu' akkulle hadere' ri anne tampa' mala'birika, anrampe-rampei salah se're ibadah, amala' lompo, le'ba' nawajibkang yareka naparalluang Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala ri sesena ikatte ummat Islam bura'-bura'nea, iami antu angngentengang sambayang Juma'. Nasaba' nia' ngaseng injaki anne, nasare kesempatan Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala untu' appanggaukang baji', maeki' nikisukkuri, nipa'matu-matu anne kesempatan dengan cara mempergunakan dengan sebaik-baiknya. Barang antekamma na'jarija bokong-bokong untu' kasalamakkanta ri allo ahera'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jama'ah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai bentuk pappakainga' mange ri batangkalengku kammayatompa katte ngaseng parangku umma' Islam, angkanaya kebanyakan yareka mayoritas ikatte anne rupataua terlalu sibuk ilalang berusaha ampakabajiki tampilan fisik yareka batangkale akkacinikanga. Anne mayoritas ikatte rupataua sibuk atau kebanyakan waktunya memperhatikan ampakabajiki tanja' batangkale fisik yang bisa dilihat oleh manusia yang lainnya. Nia' se're tampa' lanimangei, sibukki' rodong a'mode, dengan harapan bajikki' nacini' paccini'na tau maraenga. Anne kesibukanta, jama'ah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di hadapan sesama makhluk, makhlukna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi yang lebih hebat, nia' sebenarnya yang harus lebih sibukkangngangki poeng amperhatikangi. Iami antu sibuk ambajiki tanja'na atinta, nyawata, siagang sibuk ambajiki nilai amala'-amala' panggaukanta. Iya. Nai, jama'ah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' le'baki narampe Nabbita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilalang ri salah se're hadisi'na, battu ri sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, nakana Nabbita, "إن الله لا ينظر إلى صوركم وإلى أعمالكم وإلى أموالكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وإلى أعمالكم." Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Nakana Nabbita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "إن الله", sitojeng-tojenna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "لا ينظر إلى صوركم", teai batangkalennu, tanja'nu naciniki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yanzur, nazir. Napandang, naciniki. Teai, ya, dalam hadis ini, suwarikum, artinya bentuk rupa. Dalam hadis yang lain, ajasamikum, jisim, batangkale. Teai anjo naciniki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala ila amwalikum, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala teai ia nanilai, ia naciniki ri kau amwalikum, barang-barannu, pakkalumanynyangannu, tahta, kedudukan, posisi, jabatan, teai anjo a'jari dasar tolak ukur penilaian Allah Subhanahu wa Ta'ala ri katte. Kemudian nakana Nabbita, "Walakin mingka ka ia jari patokan penilaian naciniki Allah Ta'ala ri katte, ila qulubikum." Allah Ta'ala naciniki atinnu. Atinta, jama'ah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, naciniki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila a'malikum, siagang ia naciniki Allah Ta'ala ri katte iamintu amala-amala panggaukanta. Jadi ini mestinya, jama'ah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita lebih sibuk memperbaiki hati. Ambaji-bajikinni bonena barambanta, atinta. Manna poeng kodi-kodi tanjaka, batangkalea. Iya. Pembungkusji, lancuruji jari butta. Tapi yang kekal abadi yang dibawa ke akhirat, bonena atinta. Iya. Siagang panggaukang-panggaukantaja, amala-amalatta. Ini yang harus kita lebih sibuk ambonei, ambajiki. Nasaba' iaminne nanilai Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ianne naciniki. Innallaha la yanzuru, teai rupanta naciniki Allah Ta'ala, teai tanjatta, teai batangkalenta. Wala amwalikum, bukan juga harta jabatan kita itu. Iya. Walakin yanzuru, tetapi Allah melihat qulubikum, qalbu, hati kita itu. Atinta, punna ri basa Mangkasara nikana pa'nyawanta. Iya, bateta ngerang ampe-ampe, bateta ngerang taratti, bateta ngerang, ya, panggaukang ati. Wa ila a'malikum, dan amal-amal panggaukanta. Dan tentunya yang dilihat di sini, yang diharapkan adalah amal baji. Ini jama'ah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, salah se're tumappanrita nikana Imam An-Nawawi rahimahullah, najelaskangi angkanaya yang dimaksud Allah Ta'ala naciniki anrinni maksudna Allah Ta'ala ambalasaki siagang nanilai, nahitung, battu angkana tena nanibalasa nikanaya rupa tau ri Allah Ta'ala, passala tanja'na yareka batangkalenna, teai. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala nasareki pa'balasa berupa pahala, berupa kabajikang-kabajikang, kasalamakang, dan seterusna, berdasarkan bonena anne atinta. Iya, bonena atinta. Siagang amala-amala panggaukanta. Iya, anjo jama'ah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, angngalleki kesimpulang angkana ilalang anjappai anne tallasatta, manna kemaeki ri tasse're-se're tampa, manna ri siapaya, mesti niaki anne ruaya. Yang pertama, iami antu niaki batangkalea. Yang kedua, niaki inne atinta siagang amal-amal panggaukanta. Teai batangkalenta nanilai Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba Allah Ta'ala memangji appare. Ikatte anne nia batangkalenta, Allah Ta'ala memang amparekangki. Nanre nipare batangkale. Nampa nakana, "Nilai hasil penciptaan saya." Oh, tidak. Iya. Tena nanilai Allah Ta'ala, teai injo nanilai batangkalenta. Ia memangji appare. Tena usahata. Iya. Teai katte jari saba nania batangkale. Untuk apa nanilai Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Misalnya. Tetapi ia nanilai Allah Ta'ala yang kedua, komponen yang kedua yang terdiri dari dua itu, atinta siagang panggaukanta. Ah, anne, ikatte pata panggaukang annia. Bonena atinta, baji' kodi, assele usahata. Anne nanilai Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baji' kodi panggaukanta, anne nanilai Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, anne naciniki Allah Ta'ala, anne naperhatikang karena hasil panggaukanta. Assele' usahata. Baji' atau tena? Jari mestina ianne kisibuki, kibajiki. Iya anne kisibuki. Kiperhatikang anne hatinta, nyawata, dan seterusna. Kiperhatikang amal-amal panggaukanta, dan seterusna. Nakana Umar bin Khattab, "حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا." Rekeng-rekeng memang minjo kalennu, panggaukannu, sebelum nirekengko, nitimbangko ri ahera'. Kira-kira jai minjo mala bajikku, jaianganji, battala'ji, dibanding amala kodiku? Panggaukang baji' apa minjo kugappa, kugaukang ri subangngi, ri bangngia, ri sumpadeng? Jangan sampai la'busuki anne umurukku, sitangngallomi anne, na tena mala baji', misalna. Ya, ini kan usaha memperbaiki diri. Ya, ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memperbaiki hati dan amal kebaikan. Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ada dua komponen dalam diri kita. Nia' nikana batangkale, tubuh, fisik. Iya, tapi mamo teai injo a'jari tolak ukur penilaian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah hati kita. Hati, bonena atinta. Jadi, ri sipa'gadang perkara kullea a'jari amala-amala yareka bonena atinta, yang pertama termasuk punna nitangkasi montu perkara-perkara kullea ambengkori anne kaci'nunganna atinta, termasuk ri sipa'gadanna, ya, teaki ampa'nyakkingi nikanai sipa' tampo. Iya, sombong. Iya, teaki. Nasaba' anne teai sipatta anne. Iya, nikanaya sipa' tampo. Iya, sipa'na iblis. Iya. Sipa'na setang. Iya tomminjo jari saba' nanipasulu' ri suruga. Iya, niondang ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' tampoi. أنا خير منه. Nakana nakke lebih bajikang daripada Adam. Iya. خلقتني من نار, nakke nupareka ya Allah battu ri pepe', وخلقته من طين, sementara ia nupareki battu ri buttaya. Ya, mentengi sipa' tampona, nanggaki lebih bajikangi pepe'ka daripada buttaya. Padahal itu klaim yang tidak benar. Iya. Punna pepe', coba, nangai manraki, mingka punna butta, a'lamung-lamung tau, luar biasa. Logika yang salah injo. Iya. Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pepe', jai pammanrakinna. Tapi punna butta, lamung-lamung, assele'na, siapa jaina rupa tau kasi dibaji'. Dan seterusnya, jamaah yang bersaudara. Iya. Jadi, kipelaki sipa' tampoa. Iya, kipelaki supaya kulle baji' anne nyawata. Yang kedua, dia nikana sifat ujub. Anjo nikana ujub, puji kale. Memandang dirinya lebih baik, lebih hebat, lebih pintar, lebih mulia. Tidak boleh. Teai hakta anjo, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Ta'ala nilaiki, teai katte nilai kalea. Ujub, puji kale. Ah, nakke lebih hebat, nakke bos, nakke atasang. Iya, atasang. Engka nia' mutasi, biasa ya atasang terus nipalesso. Iya. Tapi mama, ini contoh, jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sifat ampakatunai paranta rupa tau. Ini jai tong terjadi. Ningai nitunai paranta rupa tau. Iya, maka yan, apa tong anjo yan? Ca'di-ca'diji, tena nunna. Iya. Jangan sampai secara fisik, yareka secara barang-barang, jabatan, tena jabatan, tetapi nilaina, atinna baji', nilai amala' kebajikanna ri sesena Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih bajikang daripada katte. Katte sibu' annilai paranta rupa tau, baji' kodina, sementara ia sibu' ambajiki atinna siagang amala' baji'na. Ya, ini sebagai contoh, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebagai kesimpulan, maki lagi berusaha barang antekamma nania' kemampuanta untuk ero' ampakabajiki anne atinta, ya, dalam menjalani sisa-sisa tallasatta anne labattua, yang kita tidak tahu sampai kapan, ya, umurutta. Ya, mai maki berusaha ambajiki, ya, dengan barang antekamma na sisa-sisa umurutta anne nia' dalam keadaan baji'. Ya, baji' sampai akhirnya sibuntuluki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ammoterangki dalam keadaan baji'. Ya, husnul khatimah. Nasaba' baji' atinta, baji' panggaukanta mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kipelaki perkara-perkara kullea a'jari kodi lalang nyawata. Ya, kipelaki. Tea maki eroki ngiri mata ri apa nagappa taua. Dalle'na anjia. Tea maki. Tea maki eroki nilai kana, ai, kasi-asi, anu, nganu, tea maki urusanna. Ya. Teai tugasta anjo nilai paranta rupa tau. Tugasta adalah sibu' ampabajiki kalenta, atinta, nyawata, ilmuta, pangngassenganta ri sesena Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan nia' matu-matunna. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم. أقول قولي هذا وأستغفره إنه هو الغفور الرحيم.